Iọkwe im good morning ñan aolep. Ñe jemaroñ jutak ippān doon ilo ad ālōkḷọk ñan Aiseia 30. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im read. Irooj ear ba, ro rej irooj in Judia renaaj jerata, kōnke rej juṃae eō. Rej ḷoori pepe ko iar jab kōṃṃani, im kōweeppāni bujen ko rej jab ekkar ñan ankilaō. Im rej ejoujik jerọwiwi ioon doon. Rej kajjitōk ippān Ijipt bwe en jipañ er, im rej jab kajjitōk ippa bwe in kapilōk er. Rekōṇaan bwe Ijipt en kōjparok er, innām rej likūt aer kōjatdikdik ioon kiiñ in Ijipt. Bōtaab enaaj ejjeḷọk an kiiñ eo kajoor bwe en jipañ er, im an Ijipt kōjparok er enaaj kobatok jook. Meñe aer Zoan im Hanes, ak armej in Juda renaaj ajḷọk kōn lōke ṃool juon aelōñ eo eṃōjṇọ bwe en jipañ er ilo iien aer aikuj. Eñin men eo Anij ej ba kōn menninmour ko ilo ānen jeṃaden. Rijjilōk ro rej kijoone āne kauwōtata, ijo laion ko rej jokwe ie, im ijo elōñ serpent ko im dragon ko rej ekkāke. Im camel ko waer bwe ren aer menin leḷọk ñan juon aelōñ eo ejjab maroñ in jipañ er. An Ijipt jipañ er ejjeḷọk tokjān. Innām iar ṇa etan Ijipt, dragon eo eṃōjṇọ. Anij ear jiroñ eō bwe in je ilo juon bok kōn wāween an armej rein mour, bwe bok in en pād ñan iien ko tokālik. Iien otemjej rej juṃae Anij, im riab, im ṃakoko in roñjake katak ko an. Ro rej jiroñ, koṃwin jab kwaḷọk ñan kōm ta eo ejiṃwe. Koṃwin jiroñ kōm kōn men ko kōm kōṇaan roñ. Koṃwin kōtḷọk bwe kōmin ḷoori ettōṇak ko am. Koṃwin etal jān ippem im jab kapañ kōm. Kōmij jab kōṇaan roñ kōn Anij ekwōjarjar an Israel. Bōtaab eñin men eo Anij ekwōjarjar an Israel ej ba, koṃwin kōjekdọọn men ko ij jiroñ koṃ ak koṃij lōke ami lāj im riab. Koṃ kanooj bōd ilo men in. Koṃij āinwōt juon wōrwōr eo eutiej ekōk jān lōñ ñan laḷ, im ejjab etto koṃ naaj okjak. Koṃ naaj tipdikdik āinwōt juon ainbat kle eo elukkuun rup im ejjeḷọk ṃōttan ebwe ñan ebbōk mālle ko rebwil ak itōk dān aebōj. Irooj Anij ekwōjarjar an Israel ej ba ñan armej ro, koṃwin jepḷaaktok ñan ippa im likūt, innām koṃ naaj kajoor im jokane, ak koṃ ṃakoko. Kōnke koṃwin pepe in ko jān ri kōjdat ro ami, ọọj, im ṃool in ke koṃ naaj ko. Koṃij ḷōmṇak ọọj ko waami reṃōkaj, ak ro rej lukwarkware koṃ eḷapḷọk aer ṃōkaj. Eḷaññe koṃij lo juon ri kōjdat, innām 1000 iaami renaaj ko. Im eḷaññe koṃij lo ḷalem ri kōjdat, innām koṃ otemjej naaj ko. Ejjeḷọk men eṇ enaaj pād iaan men ko ṃweiemi jarin tariṇae eo ami, ak juron flag eo wōt ijabōn toḷ eo. Meñe āindein ak Irooj ej kōttar wōt bwe en kwaḷọk an jouj ñan koṃ. Epojak bwe en tūriaṃo kake koṃ, kōnke iien otemjej ej kōṃṃani men ko rejiṃwe. Eṃōṇōṇō ro rej likūt aer kōjatdikdik ilo Irooj. Koṃ armej ro rej jokwe ilo Jerusalem, koṃ jāmin bar jañ ilo. Im eḷaññe koṃij ñūr ñan e bwe en jipañ koṃ, enaaj eọroñ koṃ. Irooj enaaj kōṃṃan bwe koṃwin, ak e make enaaj pād ippemi bwe en katakin koṃ. Im koṃ jāmin bar pukote. Eḷaññe koṃij kōjebwābwe jān iaḷ eo ilo ak anmiiñ, koṃ naaj roñ ainikien Irooj ilikimi ej ba, iaḷ eo e, koṃwin etal ie ḷọk. Koṃ naaj bōk ekjab ko ami koṃ ar ṇa kilier kōn silver im gold, im joḷọki āinwōt kwōpej. Im koṃ naaj laṃōj im ba, ij jab kōṇaan bar lo koṃ. Eḷaññe koṃij kalbwini ine ko nejimi, Irooj enaaj jilkinwaj wōt ioer bwe ren eddek im lewaj ñan koṃ eḷap jonikkan. Im enaaj lōñ kijemi kau ko nejimi wūjooj. Kidu ox im donkey ko rej kallib ko ami renaaj ṃōñā wūjooj ko ilo iien ami rej buñ im armej ro ie remej. Unin dān ko renaaj tọọrḷọk jān ijoko kajjojo toḷ ko im bat ko. Allōñ in meram im enaaj jiljilimjuon alen an meramḷọk jān ṃokta, āinwōt ñe ekoba meram in jiljilimjuon raan. Men otemjej renaaj waḷọk, Irooj enaaj kōṃṃani kinej ko kōnjan armej ro doon. Armej remaroñ in lo kajoor im aiboojoj eo an Irooj jān ettoḷọk. Kijeek im baat rej waḷọk an. Ej kōnono im naan ko an rej urur āinwōt kijeek. Āinwōt juon ibwijleplep eo ej toorḷọk men otemjej, Irooj ej jilkinwaj kōto iṃaanḷọk bwe en bōkḷọk aelōñ ko im ren jorrāān, im kabōjrak pepe ko aer renana. A koṃ armej ro doon Anij, koṃ naaj al im ṃōṇōṇō āinwōt ami kōṃṃan ilo jọteen juon keemem ekwōjarjar. Koṃ naaj ṃōṇōṇō āinwōt ro rej kōjañi flute ko nejier ñe rej etal ñan tempel eo an Irooj, eo ej ri-jojomar an Israel. Irooj enaaj kōṃṃan bwe armej otemjej ren roñ aiboojoj in ainikien im eñjake kajoor in illu eo an. Enaaj wōr kijeek im jarom im jourur im wōt ko remetak kab wōt ko remijeljel. Ri-Asiria renaaj roñ ainikien Irooj im eñjake kajoor in kaje er. Ilo an Irooj kaeñtaan er im bar kaeñtaan er, armej ro doon renaaj buñ ippān ainikien tūraṃ ko im arp ko. Anij make ej tariṇaek Asiria. Etto wōt ke juon jikin eo ear pojak, ijo juon kijeek eḷap enaaj tile kiiñ ḷapḷap in Asiria eo. Eṃwilaḷ im depakpak im eṃōj ejoujik lōñḷọk kane ko ie. Irooj enaaj kijeek, enaaj tile kane ko. Amen. Jen kaṃṃoolol Irooj ijoko jej pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn jibboñōnin rainin. Kōmij itok Irooj Anij im joḷọk am bōd. Karreoik kōm Irooj Jisōs ilo jibboñōnin rainin, āinwōt juon raan ekāāl ilo am itok iṃaan mejaṃ. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn clear e kōm. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs ilo am itok ilo jibboñōnin rainin, kōmin anemkwōj Irooj Jisōs. Ña ij lewōj jibboñōnin rainin Anij im kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn mour kein am. Koṃṃool kōnke kwaar pād ippām ilo juon boñ eo ej jeṃḷọkḷọk Irooj Jisōs. Kwaar jab likjab jān kōm, eñin kōm maroñ rujtok Irooj Jisōs ilo jibboñōnin rainin, ej kōn jouj im iọkwe eo aṃ ilo aṃ kar pād ippām. Kōmij jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok, eḷap unin bwe kōmin itok Irooj Jisōs im kōttāik kōm ilo jibboñōnin rainin kōn jouj im iọkwe in aṃ Irooj Jisōs eḷap ñan kōm. Kōmij jar bwe Irooj Anij kwōn pād ippām im kōjeraaṃṃan kōm ilo jibboñōnin rainin. Koṃṃool kōn men otemjej Irooj Jisōs, ejabwe naan. A eñin bwe kōmin itok Irooj Jisōs im kōttāik kōm im kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Ña jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok kōn ṃōkein ṃōm, koṃṃool kōn wa kein waam, koṃṃool kōn ṃōñā im dān Irooj Jisōs, ilo aṃ ṇaballim Irooj Jisōs jān iien ñan iien. Kōmij jar Irooj Anij im kaṃṃoolol eok. O kōmij jar Irooj im kaṃṃoolol eok kōn leadership in eo Irooj kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake. Kōmij lewōj rūkaki rein jinem im jemem reḷḷap. Koṃṃool kōn Taktō Morako Irooj Jisōs im Pastor Colin family. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Pastor Dodson Irooj Jisōs im Pastor Pete family. Lewōj kōm kajjojo ritōl rein Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj im iọkwe eo aṃ Irooj ilo aṃ jab likjab jān kōm. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok bar juon alen. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ilo ad kaṃṃoolol, ilo ad jar kōn ṃadṃōd in, ilo ad jitōñ rear im rilik im rak bwe Anij en kōrọọlḷọk armej ro an Kiiñ. Amen. Ilo Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Ilo ad leḷọk ñan rūkaki Jani bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Jen jar. Jema ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo jibboñōnin rainin. Kōmij kajujuḷọk peim ñan North. O Irooj Anij, kōmij jar kōn armej rein rej pād ilo North, rein rej pād ilo lokjak, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj jino aṃ kōrọọlḷọk er im bōktok er āinwōt aṃ kar bōktok kōm. O kōmij jar kōn rein rej pād ilo addict, bwe Irooj Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jino aer ṃōk kōn ta kein rej bōki. Ña jar kōn jikka, ña jar kōn Copenhagen, ña jar kōn betel nut, bwe Irooj Anij kwōnaaj jino aṃ bōkḷọk jān aolepen rein rej addict ilo ta kein rej addict, Irooj Jisōs. O Irooj Jisōs kwōnaaj bōktok rein im bōktok er im kōjerbal er ñan kōṇaan eo aṃ. Kōmij tōmak kōn jiroñ im likao rein ilo North bwe kwōnaaj bōktok er. Kōmij tōmak kōn eṃṃaan, kōmij tōmak kōn kōrā, kōmij tōmak kōn young adult, kōmij tōmak kōn IC, kōmij tōmak kōn family care. Ilo aṃ katōk ine kein ilo būruōm, ilo am tōmak kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kinōōrtok er im bōktok er jān ijin rej pād ie. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo North. Kōmij kajujuḷọk peim ñan South, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj bōktok armej rein ilo South. Kōmij tōmak Irooj bwe kwōnaaj bōktok elōñ eṃṃaan, elōñ kōrā, elōñ young adult, elōñ IC, rein rej jab jeḷā kōn eok, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj bōktok er āinwōt aṃ kar bōktok kōm. Kōṃṃan bwe kōmin diwōjḷọk im witness ñan juon ak ruo ilo rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōnke kwaar letok kajoor im peran ippām bwe kōmin etal bwe kōmin juṃae ta ko tepiḷ ej kajjioñ letok ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Kōmij jar Irooj Anij kōn community in ilo South, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj bōktok aolepen ri-Ṃajeḷ rein, rein rej pālele waan. Kwōnaaj jino aṃ kōnono ilo būrueir bwe ren itok ñan church kein im kajiṃwe mour in pālele. O kōmij jar kōn ethnic group kein ilo South, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj jino aṃ kōnono ilo būrueir bwe ren itok bwe ren kajiṃwe mour kein aer Irooj Jisōs. Ña jar im kajjojo South kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo South. O kōmij kajjojo ḷọk peim ñan West. O jen jar kōn West bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōrọọlḷọk armej rein ilo West, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kaṃṃoolol kōn aolepen ri-Ṃajeḷ rein ilo West, rein rej jañin jeḷā kōn eok, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj jino aṃ bōktok er āinwōt aṃ kar bōktok kōm, Irooj Anij. Kōmij jar kōn brother im sister rein am, rein rej jañin jeḷā kōn eok ilo West, rein rej pād ilo West, Irooj Jisōs, bwe kwōnaaj kōnono ilo būrueir, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin etal im bōkḷọk naan eo aṃ im kōṃṃan bwe ren roñ im itok ñan lọmọọr, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn rein rej pād ilo addict, rein rej pād ilo lokjak, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj bōktok er. Eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe kōmin itok jibboñ otemjej im jar kōn rein rej jañin jeḷā kōn eok ilo West. Kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj Jisōs, kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo West. Kōmij kajjojo ḷọk peim ñan East, Irooj Jisōs, im tōmak kōn East, Irooj Jisōs. Kōmij kajjojo ḷọk peim ñan East bwe kwōnaaj jino aṃ kōrọọlḷọk armej rein rej pād ilo East, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn aolepen ri-Ṃajeḷ rein, aolepen rein, Irooj Anij, bwe kwōnaaj jino aṃ kōrọọlḷọk er im bōktok er ñan jerbal in aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij jar im tōmak kōn elōñ eṃṃaan, elōñ kōrā, elōñ young adult, elōñ IC. O kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwe in kwōnaaj ippāertok an armej ñan lọmọọr. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok, Irooj Jisōs, im kwōnaaj bōktok an armej ñan lọmọọr. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Enid, Irooj Anij, community in an Enid, bwe Irooj Jisōs kwōnaaj pād ippān rein rej lead ilo community in an ri-Ṃajeḷ ilo Enid, Irooj. Jar kōn aolepen eklejia kein kajjojo ilo Enid. Kōṃṃan bwe kōmin jab kalimjek doon kōn kabuñ, bwe kabuñ ejjab bōk kōm ñan aelōñ aṃ. Ak kōmin jibwe pein doon im uddin jipel ilo jerbal in im diwōjḷọk ñan tōpar juon wōt un ñan bōktok an armej ñan lọmọọr. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Āindein ña jar ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Ilo arro itok bwe kōjeañ jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein ilo jerbal. Ruo, juon eoon. Ke ejejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ āinwōt ainikien kōto eḷap buñ im kobrak aolepen iṃweo. Iṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kamaroñ er. Hallelujah. Ri-kaki Damien, itok bōk ṃaik in, im ṃool ṃōttan jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo iien service kein. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok, Anij, ilo jibboñōn rainin, Anij. Koṃṃool, koṃṃool bwe kōm maroñ in pād ilo iṃaan mejaṃ, Anij. Koṃṃool bwe ewōr ijo kuṇaam, Anij, ñan kōrōkrak kingdom in aṃ, Anij. Kōmij jar im kōmij kajjitōk ilo etan Nejiṃ bwe kwōn jouj im jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en itok im tōl kōm im operate kōm ilo jabdewōt wāween ko, Anij, im kōmij jeḷā kake, Anij, ilo am koba ippān doon ñan kalōk jerbal in aṃ, Anij. Ña ij jar, Irooj, im lewōj iien service kein, Anij, an King's Worldwide, Anij. Anij, kōṃṃan bwe ilo kajjojo Jabōt, Anij, ilo jibboñ ak jota kwōnaaj jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en kamaroñ kōm im kaanemkwōj kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā wōn eo kōmij kabuñ ñan e. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā wōn eo kōmij kautiej e. Im kōṃṃan bwe kōmin mijak eok, Anij, ke kwōj juon Anij eo eḷap, juon Anij eo ej Anij in iden wōne men otemjej. Ta ko im kōmij kōṃṃani, Anij, im kwōj kalimjek jān raan ñan boñ, Anij. Kōmij jar bwe kwōnaaj eṃṃakūt ilo am ippān doon, Anij. Kwōnaaj kōmeḷeḷe kōm, Irooj, im kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo emaroñ men otemjej, Irooj. Lewōj Wednesday Holy Ghost night, Anij, bwe kwōn operate im eṃṃakūt, Anij, kajjojo family kein im rej kobatok ilo iien service kein. Anij, kōmij jar im kōmij tōmak, Anij, bwe kwōnaaj eṃṃakūt ippāer, Irooj, im kōmeḷeḷe bwe ren ṃōk kōn ta kein, Anij, im rej kōṃṃani ilo mour in, Irooj. Anij, lewōj iien service kein an kajjojo ministry kein, Irooj. Ña ij claim ministry in an eṃṃaan, Anij, bwe kwōnaaj lotok er. Lewōj aolepen aolep rein im rej kobatok ilo iien service kein an ministry in an eṃṃaan, Irooj. Lewōj ministry in an kōrā, Irooj. Ña ij jar bwe kwōnaaj eṃṃakūt ibūruon kōrā rein kajjojo, Anij, rein im rej kobatok ippān kōrā rein im rej bōktok er, Anij. Ña ij jar, Anij, bwe kwōnaaj kōnono ilo būrueir, Anij. Kwōnaaj kōpeḷḷọk būrueir, Anij, ñan lo ta eo, Anij, im kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃan oktak ilo mour kein aer, Anij. Anij, ña ij jar kōn iien service kein an young adult, Irooj. Anij, kōṃṃan bwe en lōñ young adult ren oktak jān mour kein aer, Irooj. Kōṃṃan bwe kwōnaaj kōnono būrueir ren ṃōk kōn ta kein, Anij, rej kōṃṃani ilo mour in, Irooj. Anij, lewōj iien service kein an youth rein nejiṃ, Irooj. Ña ij jar, Irooj, im ña ij tōmak, Anij, bwe kwōnaaj bōktok youth rein ñan lọmọọr, Irooj. Kōmij jar bwe kwōnaaj eṃṃakūt ilo iien service kein, Irooj. Lewōj home cell, Irooj, group cell, Irooj, family cell, Irooj. Anij, bwe kwōnaaj eṃṃakūt būruon kajjojo rein im rej kajutak cell, Irooj. Ḷaptata aolep rein, Anij, im rej jutak likin jerbal in aṃ, Anij. Kōmij jar, Anij, bwe kwōnaaj eṃṃakūt ilo am ippān doon, Irooj. Kōṃṃan bwe eṃṃakūt eo aṃ, Anij, kwōnaaj tōl kōm, Irooj. Ilo etan Nejiṃ, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ilo arro itok bwe kōjro jar kōn finance, jar kōn finance eo aṃ. Ilo arro tōmak kōn 3.5 ilo kajjojo allōñ ilo Maui, barāinwōt ilo Dallas, 30,000 ilo Springdale, 20,000 ilo Enid, im 30,000 ñan deḷọñtok kein ñan FIC. Ilo Matu 6:11, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4 eoon, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe mana en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej ro doon ren diwōj jān eṃ nuknuk ko, im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, imaroñ mālejjoñ er, im lale eḷaññe renaaj ḷoor naan in jiroñ ko. Hallelujah. Kōrā Pastor Peter, bōk ṃaik in, wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Hallelujah. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn armej rein aṃ, Irooj Jisōs. Ij jar kōn aṃ kōjeraaṃṃan bwe en itok ioer. Kwōj ba bwe kōm ri jeraaṃṃan. Im ilo jibboñōn rainin kōm kōṇaan kotak kajjojo family, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn finance kein aer, Irooj Jisōs. Jipañ er, kōṃṃan bwe en finance breakthrough ilo kajjojo family, Irooj Jisōs. Kōmij jar, Irooj Jisōs, bwe kwōn letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ, letok ñan kōm mālōtlōt ñan am jeḷā kōjparok ta kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā dāpij kōṇaan ko aṃ, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā wōn, ta eo ṃoktata bwe en ṃoktata, Irooj Jisōs, ilo finance. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, kōmij kajjitōk kōjeraaṃṃan rein ilo jikin jerbal kein aer. Ilo jikin jerbal kein aer, Irooj Jisōs, kwōn kōṃṃan bwe ren raise. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, en ḷapḷọk wōṇāer. Kōṃṃan bwe ren bar wanlōñḷọk ilo bar juon level, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn rein me rej kappok jikin aer jerbal, bwe kwōnaaj letok jerbal ko reṃṃan, Irooj Jisōs, im eḷap wōṇāer ñan er. Im barāinwōt schedule ko aer bwe ren eṃṃan ñan iien ko aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Ij jar im lewōj finance kein an kajjojo extension kein. Kōmij jar kōn juon 3.5 million ilo Maui, Irooj Anij, 20,000 ilo Enid, Irooj Jisōs, ilo kajjojo wiik. Barāinwōt FIC 30,000 ilo kajjojo allōñ, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, lewōj finance in an Texas, Irooj Jisōs. Aolepen kajjojo extension kein an ri Ṃajeḷ, barāinwōt extension kein an King's ilo peḷaakin laḷ in. Kōmij jar bwe increase en bōk jikin armej, būruon armej ren pokake, Irooj Anij, ren armej in leḷọk, Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kwōnaaj kake aolepen rent kein, barāinwōt mortgage kein, Irooj Jisōs, ilo kajjojo allōñ ñan building kein me kōmij own i im ṃōkein me kōmij rent i, Irooj Anij, im aolepen aikuj kein an kajjojo eklejia, Irooj Anij. Kwōnaaj kake ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ilo arro kōjjeḷḷọk peirro ñan vision kein ruo, aolep ren ba 12 120, 530. Ilo Jabōn Kōnnaan 29:18 eoon, ej ba eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Minister Lunaj, wōnṃaanḷọk im jar kōn vision kein. O, jen jar. Joseph, wōnṃaanḷọk im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Jisōs, jibboñōn rainin. Kōmij jar im kōtḷọk wōj vision kein im kwaar kōnono būruon rikaki rein jinem im jemem. Ña ij jar kōn 12 120, Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn aolepen jekein ilo mainland kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn aolepen jekein ilo Hawaii, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn Marshall Island. Ña ij jar kōn aolepen center kein, sub-center kein ilo Marshall, barāinwōt outer island kein. Irooj, ña ij jar bwe Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe eklejia in en tōpar aolepen jekein im tōpar aolepen armej rein ilo kajjojo ijekein, Irooj Jisōs. Ña ij jar im lewōj aolepen jekein ilo wōden bwil in Pacific in, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn Asia, ña ij jar kōn Melanesia, ña ij jar kōn Indonesia, Micronesia, Polynesia, Irooj Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwaḷọk aṃ aiboojoj, kōṃṃan bwe Europe, im aolepen jekein ilo Japan, Irooj Jisōs, aolepen side kein ilo British, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe eklejia in en tōpar aolepen jekein. Kōmij jar im kōmij tōmak 525, Irooj Jisōs, kōmij jar kōn 1,200 armej, Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren itok ñan lọmọọr. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok, im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo vision kein, Irooj Jisōs. Lewōj rikaki rein jinem im jemem, Irooj. Ilo aṃ kar kōnono būrueir, ña ij jar im ij lewōj Doctor James Marocco, Pastor Colleen, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn tōl eo aṃ kwōnaaj pād ippāerro, jipañ erro, Irooj Jisōs, im letok ñan erro karōk plan, Irooj Jisōs, ñan kalōk ta in im kwaar letok ioon aeraerro. 500 ilowaan kōjān ippān vision in eḷap Irooj Jisōs im kwaar kōnono būruon Pastor Dodson im Pastor Betty. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk aolepen ijekein im ewōr ri-Ṃajeḷ ie. Ña ij jar kōn aolepen nation kein, ña ij jar kōn state, ña ij jar kōn city, ña ij jar kōn Marshall Island. Irooj kwaḷọk aṃ aiboojoj, raise up elōñ jiroñ im likao, raise up elōñ rikaki, kadiwōjḷọk elōñ ro rej willing Irooj. Ña ij jar bwe Irooj ilo aṃ kadiwōjḷọk kōm, kōmin diwōjḷọk kōn juon kajoor, juon peran, kōṃṃan bwe en ejjeḷọk mijak ilo kōm. O kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippān rikaki rein jinem im jemem Irooj Jisōs, jipañ erro. Ña ij jar kōn plan im karōk, idea Irooj, mālōtlōt kwōnaaj letok ñan erro ilo aerro fulfill vision in. O kōmij jar im kōmij tōmak ippān armej kajoor im un Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad itok bwe kōjro en jar kōn building project. Ikōṇaan bwe aolepen, wōnṃaantak juon im represent e Marshall Island. Wōnṃaantak juon im represent e aolepen Hawaii. Ewōr ke ekōṇaan own him? Okay, wōnṃaantak. Kōrā rikaki ḷọk in, wōnṃaantak im bōk mic in. Ilo Sam 127, eḷaññe Irooj ejjab kalōk iṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Irooj Anij bar juon alen ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar kōn project Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn project in ilo Ṃajeḷ aelōñ Irooj Jisōs. Ij jar bwe kwōnaaj kōnono ilo būruon ro Irooj im renaaj willing ñan contribute Irooj Jisōs. Ilo rā, ilo dila, ilo tiin, ilo pirōk Irooj Jisōs, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ejjeḷọk am kajoor im ejjeḷọk am maroñ. Eñin kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo project in ilo Ṃajeḷ. Kadedeikḷọk Irooj Jisōs, kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn in. Kōmij lewōj aolep extension ko kajjojo Irooj Jisōs im rej aikuj building project Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ilo am rent Irooj Jisōs, kōmin own Irooj Jisōs, ejjeḷọk in am rent. Kōmij jar bwe kwōn kake ñan kōm, letok ñan kōm Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn ro im renaaj willing ñan contribute ñan aolepen project kein Irooj Jisōs bwe ren dedeḷọk. Kōmij lewōj project in ilo 10 Irooj, kōmij jar kōn rug Irooj bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk rug. Kōmij jar kōn stage in Irooj bwe kwōnaaj kadedeḷọk stage in. Kōmij jar kōn shower in ijin ilaḷ Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kake Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kajjojo family Irooj Jisōs ren lo men in aikuj in Irooj im contribute Irooj Jisōs. Kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kūr ñan eok bar juon alen ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Rom 8:33, ej ba wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er. Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruweer. Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Hallelujah. Jete ej yokwe rikaki rein jineer im jemeer reḷḷap ren ba amen. Ekwe ilo arro itok bwe kōjro en jitōñḷọk poster in ṃaan, jar kōn Doctor James Marocco, Pastor Colleen family, im jar barāinwōt rikaki rein jineer im jemeer, Pastor Dan im Pastor Betty. Ilo aō kajjitōk ippān rikaki Juliam, bar kōn bōk maik in im jar kōn rikaki rein. Hallelujah. Kōjwōj en jar. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok Anij ḷapḷap Jemem eo ej ilañ ilo jibboñōn in. Ilo am itok im aje wōj rikaki rein jinōm im jemām. Koṃṃool kōn Doctor Marocco. Koṃṃool kōn Pastor Colleen. Ña ij jar Irooj Anij im aje wōj aolepen rikaki rein nejier, president in aṃ, staff in aerro im aolepen rein rej jutak ilikier. O Jisōs, ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn continue kōjeraaṃṃan er. Kake ilo aikuj otemjej, eḷaññe elōñ nañinmej, ña ij jar bwe kwōn letok kemour ilo er Irooj Anij. Plan kab karōk kein aṃ, pepe kein aerro Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren fulfill aolepen kōttōpar kein Anij. Ña ij jar im aje wōj rikaki rein Irooj Anij bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe iaḷ in erro ilọk ieḷọk en juon iaḷ eo me epidodo ilo aṃ naaj kōttoḷọk aolep men ko me eṃōj an tepiḷ kōpooji, kwōpojak in kanjeli. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk aer kajoor. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn rikaki rein jinōm im jemām, founder rein am. Irooj Anij, koṃṃool kōn Pastor Dodson, Pastor Betty, ilo am jar im kajjitōk kōn kajoor eo aṃ. Kwōnaaj continue letok ñan erro kanaan eo aṃ Irooj. Vision ko reḷḷap kwōpojak in letok ioerro. Kōttōpar kein aerro kwōnaaj kōṃṃan bwe ren dedeḷọk Irooj Anij. Aje wōj aolepen rein nejierro, kake ilo aikuj otemjej. Kōjparok er ilo aer ettoḷọk jān er Anij. Koṃṃool kōn rikaki rein jinōm im jemām, aje wōj staff in aerro. Aolepen rikaki rein kajjojo ilo extension kein ilo aer jutak ilikin jerbal in im aolep rein otemjej, leader rein aṃ, ritōl rein aṃ Irooj Anij, ritōl rein aerro Irooj Anij, ij jar im aje wōj erro bwe kwōn kake ilo aolep men otemjej, kōttoḷọk nañinmej, continue kemour eo aṃ ioon rikaki in jemām Anij. Ña ij jar kōn kajoor bwe kwōn letok ioon. Ña ij jar kōn kajoor ilo etan Jisōs, letok ioon. Koṃṃool, koṃṃool Irooj kōn rikaki rein, continue pād ippāerro. Ña ij jar bar juon alen bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl erro ilo jabdewōt wāween. Kōṃṃan bwe vision kein aerro, reiṃaanḷọk kein aerro, repojak in lo ijoko me armej rej jab maroñ in loe. O Anij, koṃṃool kōn rikaki rein, bar juon alen ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. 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 Ñe kwōj involve ilo ministry wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Rikaki Juliet, kōṃṃan ke itok bōk maik in, wōnṃaanḷọk im jar kōn ministry in kajjojo. Im jar kōn ippān in an ajri ilo Jādede. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kab nōbar eok. Ña ij jar im lewōj kajjojo aolep ministry kein. Ña ij jar kōn elder in, rein rej tōl. Irooj, ij jar kōn mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ ioer Irooj ilo aer tōl ministry kein. Irooj, ña ij jar kōn elōñ volunteer rej itok im connect ilo ministry kein. O lewōj ippān in an kiiñ Irooj, ña ij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. O Irooj, kōmij kile eok ilo jibboñ in rainin im kajjitōk kōn kajoor. Kwōnaaj itok ioon rein Irooj Anij ilo aer tōl kajjojo ministry Irooj. O kōṃṃan bwe Irooj Anij kōmin ṃaan, kōmin jab tulik. Irooj, kajjitōk bwe kwōn letok wāween eo aṃ. Koṃṃool kōn kajjojo ministry in. Ij jar im lewōj pastor in jemām Irooj Anij, ilo an tōl eṃṃaan rein, president in ej tōl barāinwōt eṃṃaan Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Jisōs. Ña ij jar im lewōj ministry in an kōrā. Ña ij jar im lewōj kōrā in rikaki in Irooj Anij, ilo an tōl ministry in an kōrā. Koṃṃool kōn president in im taipeer in an Irooj Anij. Ña ij kajjitōk bwe kwōn letok wāween eo kajjojo aolep ministry kein. Ña ij lewōj ministry eo edik, ñan ministry eo eḷap Irooj Anij. Meñe ij jab laajrak Irooj, kwōmeḷeḷe. Ña ij jar im lewōj kajjojo ministry kein. Ilo etaṃ Jisōs kwōnaaj kōjerbal kajjojo ministry kein. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jete ekōṇaan nōbar Irooj in, amen. Ña ikōṇaan bwe in ḷak diwōjḷọk jān kōjām in, ña ij diwōjḷọk ijin eo jepjep. Bwe en jeḷā ta, en jeḷā men eo an tepiḷ eṇ ej kapook eō ilo rainin. Ak ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn nōbar Irooj. Hallelujah. Ṃokta jān aō leḷọk ñan pastor in jined. Anij ej kajoor Irooj. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ekwe jar jar, ekwe jar jar, Anij ej kajoor Irooj. Im ej tōl ḷọk, im ej tōl ḷọk, ekwe jar jar, ekwe jar jar, Anij ej kajoor Irooj. O im ej tōl ḷọk, o im ej tōl ḷọk, ekwe jar jar, ekwe jar jar, Anij ej kajoor Irooj. O im ej tōl ḷọk, im ej tōl ḷọk, ekwe jar jar, ekwe jar jar, ekwe jar jar. Hallelujah. Kwōn ṃakūt im jibwe pein armej eo iturūṃ ilo ad tok bwe jen jar kōn men in aikuj ilo ad leḷọk ñan pastor in jined bwe en itok im bōktok jar im kōjeraaṃṃan eo ioer. Kōjeraaṃṃan. Irooj Jisōs, koṃṃool, kōmij nōbar im kautiej eok. Ij jar im lewōj armej rein aṃ ilo jibboñōn rainin. Ij jar kōn aṃ kōjeraaṃṃan. Kwōj ba bwe ettotok jeḷā aikuj ko ilo būruōm, ak kōmin itok im kōnono ñan eok. Im ij jar im lewōj armej in ilo tuanbwijmaroñ im armej in ilo tuanmiiñ. Ilo aolep aikuj kein ilo būrueir, ij jar bwe kwōnaaj kake ñan er jān aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap, Irooj Jisōs. O kwōj ba bwe kōmin bōktok aolep eddo, ṃōjṇọ ko am. Kwōj ba bwe kōmin bōktok aolep aikuj ko am. Kōn ke kwe eo etōllọkūṃ bwe kōmin bōktok aolepen men kein. Ejjeḷọk bar juon jikin kōm maroñ in ilọk in pukot men kein ñe kōm ban itok im kajjitōk ippaṃ, Irooj Jisōs. Im ij jar im lewōj kajjojo baaṃle kein ilo Enid, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan, Irooj Anij, kōn aikuj kein aer. O, rein rej kappok jikin aer jokwe, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Rein me rej kappok jikin aer jerbal, kwōnaaj leḷọk ñan er. Rein me rej aikuj kemour, kwōnaaj kemour ānbwinnier. Rein me rej kappok waer, Irooj Anij, kwōj lo aikuj in an Enid, Irooj Anij, ilo an armej rein struggle kōn wa, Irooj Anij. Kōmij kotak, Irooj Jisōs, kajjojo, kajjojo baaṃle ko, Irooj Jisōs, me remaroñ in afford, Irooj Anij, remaroñ in wōr waer, im rej aikuj in lōñ waer bwe kwōn leḷọk ñan er, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe ren diwōjḷọk im kappukote aikuj in me eḷap, Irooj Jisōs. Ij jar bwe kwōnaaj jouj im kake, kake bar juon alen transportation, Irooj Anij. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, kwōnaaj kōṃṃan bwe kajjojo youth rein, young adult rein bwe en lōñ waer. Kajjojo ritōl rein bwe en lōñ waer. Kwōj ba bwe kōm ri jeraaṃṃan. Kwōj ba bwe kōmij jab ri borrow. Kōmij own, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab borrowiki wa kein waan armej rein, Irooj Anij, a kōṃṃan bwe kōmin own wa, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōm ban pād im jokwe ippān armej, a kōm naaj own eṃ, Irooj Anij. Kōn ke kwōj ba bwe kōm ri jeraaṃṃan. Im kōmij aikuj in kwaḷọk ñan laḷ in bwe kōm ri jeraaṃṃan. Ejjab kōm ri borrow, ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Kōjeraaṃṃan kajjojo kapijuknen ko me rej aikuj ṃōñā. Kajjojo kapijuknen ko me rej aikuj jabdewōt ñan kapijuknen kein aer, kwōnaaj provide. Kōṃṃan bwe kōmin jet armej ro me kōm naaj ri example ñan armej rein ilo Enid. Im kwaḷọk bwe kōm ri jeraaṃṃan im kōmij jab ri aikuj. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Favor eo aṃ bwe en itok ñan kōm ilo rainin. Aolep ṃakūtkūt ko kōm naaj kōṃṃane kōmij jar bwe kwōnaaj pād iṃaan. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan aolep jerbal ko am ilo rainin im kwōnaaj letok ñan kōm kajoor bwe kōmin maroñ in tariṇaiki ta ko me renaaj itok iṃaan iaḷ ko am kōn kajoor eo kwōnaaj letok ñan kōm, Jisōs. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba, amen.